Ah, mama. Ndanozgeka nene nkhuya ku sukulu na sono. Uluta ku sukulu sono? Ah, mama, nene kana kandwa, so ku sukulu na mnga sina kandwa. Mwana wangu, mbatata kachikonda moyo kali pa baraza apo, utore kachikonda moyo. Ku sukulu. Eh, umenyeko waka kwenu, ukaleke. Oh. Kose, utora kose yayi. Nane nilyengeko nde pano. Nadi pano. Ah, mama. Eh? Kadoko ka ndanimenye kose. Ah. So mwenye murya kose pera, ine nikhale waka na njara mwana wane, mbwe lutanga nako ku sukulu, kantheura. Ya, ŵamama nawonga, nene nalutana kumwe na mulikira ku sukulu. Ya, lutanga mwana wane ku sukulu. Ah, nadi mambo pano. Ntangane mwana kale tu. Nawonga, yenda makola mwana wane. Nawonga, nawonga mama. Nadi. Bye-bye. Kwani mukayikanga ko zeru ku sukulu. Ndapulika mama. Kwani mwana wina ni, nifunga ntheura ine. Shakira. Eh? Shakira. Eh, ni vichi? Waona utumbo? Eh. Watandara kwe? Tandara kwa nini? Watandara. Ah, kwani wewe? Mkuu. Eh? Eh? Unikhumba? Eh. Jeje. Eh? Ukuniyezga au unikhumba? Ine chibwezi kwa ine iyo. Eh. Ah. Eish. Eh? Wane dawa kujimaya apo uli. Apo uli danga kujimaya. Ya, kutimbo ni iwe, kutimbo. Shakira, Shakira, ngambura neso ine. Eh. Oh. Lakini kwani waona chinthu chake chikukuyenda. Pakuti wakupambana kuchira ichi wakachira kabira gani kwa uyu kwani cha kujitemwera nacho apa mwana uche kuti Shakira, Shakira nkhukhumba ine. Ya, Shakira mwaona kuti mu pa Weni nani, ramba kama kuti kwenda kwa Queen mwena ati mwene chitemwa na ukavu kukorera naye. Mwamusamba. Ha? Para mwamukusamba. Ya, ya. Chakumanya. Mushindera ukuchita. Chitemwa na ukavu kukorera naye. Ukabere maganyu iwe. Kandala maganyu kali kukagwira ganyu kuchapiska kula. Mara mukakanga mbini aya. Kuwona kukana. Shakira, Shakira. Ningasuzgikenge na imwe ine. Kapani pali tu, imwe njani imwe nga ni umo muliri apo. Ha? Kweni iwe, iwe. Jeje. So ukuti ukwenda kwa Queen wenu bwana. Bali waka ichi ichi. Abeka waka, ujibeka na mulire apa. Nira yayi. Ichi ndeni. Ni buruku ili. Ninga uniform ya sukulu. So? Sapato. So umbara kuti pakuti nandavwara sapato, ndana mbonga ndizomera yayi. Ine? Eh. Para kuti munthu wakusonga wakusonge ma type yako, wakusuzgika ŵanyako nga muliri iwe apa, anyoko na awuso ŵakutambura. Kwa ina nyoko mwenye mbije kubara mukhala pamoza na anyoko mwa ŵaŵiri ŵaŵiri. Lomba wali kuti munthu ngaya kutokhumba ine. Ani ndokunyanyisa. Chitemwa, chitemwa na uyu kukorera naye. Chitemwa kwa imira ngati kwa ina yanga iseruska. Pana namkhala kawandu, para mukusamuka, para mwa mukusanga. Mushindere ukuchita. Para kwa iwe. Para kukhumba ŵasukulu kama ka ŵasukulu khumba na ine. Na ngwa para ndeni. Pepa pera, na para nanangira pepa, eh. Uze unisamale, ndipo unisamale ŵana divi. Ani ndio kwa mama yake apo kaka. Mama kali anyoko ŵangachita vichi, ŵana zeru wala, muli zeru mulande. Ona tingati beka muli container skafutini. Skafutini ngiye na yo muli kwenda. Ŵangupa vichi? Konda moyo. Kweni anga ya mwana mukutambula. Wakachi kufanga waka. Eh, kaka kusopambale. Eh, kukatola tuvichi. Iwe nkhumanya ine mukutambulira, para mbwenu waona, eh, nkhukhumba iwe Shakira ine. Eh, kujeje ukudelera ndipo ukuganga tu, ukuganga ŵana divi. Yayi mbwenu, yayi mbwenu. Eh, ungakaniwezga ngasha, and sukulu yako yimarenge na sukulu ulekenge. Oh. Madala ayo ŵakughanaghana kuti ŵana ŵali ku sukulu. Mbazereza. So munthu wangasambira sono. Nyengo zake izi. Mbusa izi zakusambira ni izi? Ah, yewe. Ah, no, tangwanika waka. Ine ndiri apa ningatha sabata no kuya ku sukulu. Ah, sabata pera. Ine temu yose. Ah, abebe kaShakira. Ya. Amata. Hug. Kweni uyu naye. Ah, mbabusa. Iwe. Akusi mbabusa. Wakabusa nja. Iwe. Eh? Mwatandala, kweni ndani? Tatandala, mwatandala. Ukhale pasi yake. Ya. Asambizi ŵatandala. Mwatandala mako. Eh, matakwe mukukwana. Kweni, eh, dira wangu wapempha apa. Usi mwana ndimwe. Unga mwako. Konga tungo ukayenge kwa mama. Ndimaganiza kuti ku sukulu kwani nakuwona yayi ine ku sukulu. Ukati tanguŵa tose. Na njani? Nesi. And ukamuphalire head yura kuti ati vung'uni wakurya yayi. Kama baba ulivi. Yazi kameni kale. Akulikani ke. Mangkana wako khala ku sukulu. Kuno kwangu nozi kakusukulu size. Kwangu nozi kavichi so. 1 plus 1. Vichi, ono kavichi. Nekampulika. Asi mbona munthu wasukulu kule. Mara mwana wakhala kwaliwe. So wanikhalilire Jeje. Jeje, wakutezomba Jeje. Shakira, Shakira, wesana kuchipira. Chikapala wote ukhumu. Wakumbayo. Wakumbayo. Waba ndemuri amusiri Jeje. Ndamale kulikana. Wakukhumba kuti chivichi? Chibwezi. Ari wakunikhumba chibwezi. Mukolo nganyika kuchita chitimere. Imwe ndiko nambalira ka. Unenesko weka una. Wavuka moto kama. Umu ukuonekera iwe apa ndiyo ungazomera kwa Jeje? Ndikukuderera. Uko nacho so ichi. Hey, so mwamalana kuti mbu? Azomere ne. Nazomera ne ya. So wakuti mbu? Ara kukhumba. Iwe makaye chibwezi chane. Namphara nesko mphale mphale na. So umwariri Jeje na umo ukuonekera yombwe Jeje pa iwe wancha. Ukuchita chitimere. Kati nkhukhumba wakhumba kuti isona mphale pala msana. Paso mwanalume maso babara bali. Tingakusunga iwe. Mungasunga imwe? Mwena mwaziya na mosku mwena uli. Waro. So Jeje mwamalana uli danga bali ba Jeje? Aho aho yo okuwa. Ya. Mara aho. Amata kwa mara sukulu mtangirenge. Iwe, adada wasambira kale. Kati iyi musambirenge kweni ntchito mwamugwira cha, ise tu nitole ma business ya kwa adada, no. No, no. Business kwa semwera mungatola kweni pala mundasambire cha mutola kwa semwera, pala semwera wafwa namuzamukhalapa mutu winu ngeti. Mwana uta mwana. Ona bimanga ine. Uli muzereza. Bwana, kwesitolera mbala napa kuyowoya kumphara yayi tu. Nja Jeje. Wangatimba so yayi. So olo ngambale nge wangachitamo kanthu. Ala iwe. Ila kuti so boy. Jeje mwana ila waghanaganiza uli. Andi kuti wasongeka dona kangati kala. Ukusonga mwanakazi, ukavu wakumalirapo mwana. Wari olo wasowana pagona. Ayi, no uzeza uwo nkhukhumba yayi. Aise, tiye tikafike pa bhara linyake liro. Okay, Jeje. Ndiwe kusonga songa. Wanguruta kusukulu nde. Husband, husband, husband wa Shakira. Shakira wamile kangu. Ise tili kumwerera kale. Yowoya vya Shakira, ati mwasonga Shakira wati phalira kale. Shakira iwe, iwe ndiyo umu ukuonekera iwe? Watiphalira kale Shakira kuti mwasonga. Yayi maso. Naye zikanga wakange vangwa va. So kuyezgera pa munthu wakutowa ngani yuro. Bareni imwe vinthu vya uyezgerera. Pano mukuonekera mungasonga Shakira imwe? Anyina mwena vari na. Kuteka vitini vya maji de. Daily mukhala so pakake Shakira mbwe muti pisku pisku Shakira na kukhumba. Beka vitini pakambina. Beka. Sekanga tawa sekanga na Shakira. Imwe ndini sekina. Oh, taonekana kwangu tuwana. Shakira iwe wakwenini mtumira ishi. Mwapo pa doko wako. Yo type it. Imwe namwe mugoverenge kumwangapo. Namwe imwe. Chikopanyina, akwisika chilije wa chikopanyina. Apa Yesu wakamwa vinyo vyakusasa vila, imwe mungati uli namwe imwe? Andere imwe. Wadada mama wanga kanikalipira. Size yose iwe pa nyoka mwa munthu. Mwene naruta, naruta pakajula kuna mwenene. Mufwa yakavu, mufwa yakavu. Kwani mayeso tu ghakaya pafupi tu kaya. Mayeso vichi kubaya, mayeso vichi kubasa kale. Kale adada vari kuti mwereska kale. Ndiwe sonjanizo iwe. Mwana Ruto. Nakungwa iwe. Mayeso, nthangana munthu, aise, ise adada withu ndiwo panga vya mayeso. Andi varujula kani. Ine munthu wanganiphalira vya mayeso. Mayeso kuti ya. Munthu wanganiphalira vya mayeso, mwa uno kuposa. Mare, ndipo unisamale vana divi. Ari anyoko angachita vichi, wana zeru uli wa vara, muli zeru mulande. Ona lingati beka muli container sikafuti. Shakira iwe, iwe nde umu ukuonekera iwe. Watiphalira kale Shakira kuti mwasonga. Kuyezgera pa munthu wakutowa ngani yuro. Nde mukuonekera imwe mungasonga Shakira imwe? Anyina mwena vari na. Kuteka vitini vya maji de. Daily, mukhala so pakake Shakira mbwe muti. Pakuti mawe ŵakubala kuchira ichi ŵakachira ŵabwira gani kwa uyu kwa ncho kuchitengera na chapa mwana uche kuti Shakira, Shakira kukhumba iyi. Munthu wakusonga songe ma type yako yakusuzika wanyako nga umu uliri iwe apa, anyoko na awuso wakutambula. Kwa ina anyoko mwenye mbiji kubala mukhala pamwe na anyoko mwa ŵaŵiri. Longa waliro kuti longa yango kukhumba ine. Ani ndo kunyanyiza. Ndiye ise, adada withu ndiwo panga vya mayeso. Andi varujula kani. Ine munthu wanganiphalira vya mayeso. Mayeso kuti ya. Munthu wangaliphera va mayeso, mwauno. Kuposa yayi, yayi. Kutambula. Makashi kukwanga waka. Lero kala kuchapa mbale, kukatora tuvishi. Iwe ukumanya ine mukutambulira pano mbwe. Nangwiza pano nasanga pali zii, wakamuya kochi. Mbona munthu wa kaganyu para, amama ŵanakuna kunichema kuti niŵachapire ngepo kuno. Lekani ngafikepo ngawoneko. Para kungako kaja kaganyu kachite ngachapeko, nakawera nganguwera mwana wane. Unakaza pano ndinati wakarwa, na mutu waima, chakuchita chachita vichi, chanisowa pano. Nadi natandala pipi vinakasanga na munthu. Sure. Nadi pano. Nangwiza nafuma ku sukulu, nasanga pali zii, amama afuma aya kochi. Nanguya ku ganyu ndena. Okay. Nadi pano. Yaya mama, ine machero ni tiyambe mayeso. Ya, mayeso tiyambe machero. Nikuti mwauno imwe mugonenge, kweni para magesi mwamini mukuwona kuti wakuzimwa cha, nkhumanya muwone kweni muchete. Kukhumba niŵerenge, niŵerenge kuti at least niwereremo ivyo vinyake na vinyake. Machero mayeso panji ningakawona makora. Mwana wane, uyambe mayeso, na nyoko nichite uli ine? Ku ganyu nawera nganguwera ine. Amama, Chiuta yekha ndiyo wakumanya. Soka, kachite uli? Na ine ni soka uli? Nakawera nganguwera ku ganyu kuti pani pera, nde umo munyamuna kachikonda moyo kala mlenji, umo nafikira pano, nati wakamwana chakuchita chikunisowa kuti kani nirenge kwa Yehova. Yaya mama, kudandaula yayi, Chiuta ndiyo wakumanya. Nadi? Ora chitima kati chikumukora tembo. Mwana wane, chitima chikunikora, pano nkhugona cha na nyoko usiku. Na tulo, pano nayamba kughanaghana kuti ka charo ichi chiri kunilengerachi? Yaya mama, kudandaula chomene yayi, Chiuta yekha ndiyo wakumanya. Yayi. Nadi? Olo pano ndina mutu kuima na kuima. Ndithu. Nthena nkhukhumbira viweme vose mwana wane, panyake ungazakanisungako na nyoko, ungazakanikora pa woko. Ukumanya suzgo lose lili pano. Limbikirani sukulu, sambirani, icho Chiuta wamupasani panyake ningazakakhalirako. Mwawona vinthu mu nyumba umo vikusuzgira. Noka wemi nokwa kunjirira na munthu mwanakazi ni yengengo. Yaya, mwamupulika, mulimbikire kweni. Yawe, kanikozgeni ku sukulu, no? Ndena, ndena. Mwawona awusemwe ndivyo vira ŵali kuruta kale paja na chamahara, na munthu mwanakazi mutambulira pano, niti tuganyu, tuganyu. So para mukupanga maseŵero kuti mukoma na ine uko. Palije na sogolo, na icho muchitengepo pa umoyo winu. Mwawona? Yaya mama, napulika. Napulika. Sukulu yakukhumbikira kulimbikira mwana wane, nanga niŵe vyeno kalikose kweni kako kazeru. Naluta ku sukulu kasambira, para ŵanyako ŵakuchita viheni iwe bekangako waka. Yaya mama, napulika kweni. Ndewa kwangu yezgezga kamulimbikira chomene. Nachitima chikangayende mungonera, iwe nthena nkhumasuka kuti nina dada, nina mwana ujisa mubeka pa iwe. So para iwe ndiwe upanga vauzereza, mbweni kaweme palije. Kaweme mbwe palije. Amama, napulika. Chonde mwana wane, kanikozgeni ku sukulu. Ndithu. Ukuwona umo tikutambulira pano. Leka kudokera ŵanyako pati ŵavwara majigidi, ŵavwara vichi, vira vileke, ulije nchito navyo, nyengo yako yizamukwana. Umo tikukhalira pano ndeti kutambulira, tiye tisuzgikenge ndena. Icho tatisanga tiri, para tagonera na njala, njala yikomenge munthu, titorenge maji na kumwa na kugona pasi. Wawona? Kweni sogolo lako lili panthazi namachero. Mwawona nasuzgika ine, ŵana ŵako ŵazakakhale paweme. Mwawona? Yaya mama, napulika makora. Ya, kweni yayi, mwauno nini kweni mwachedwa, so yayi, kudandaula yayi, nikumalita ka revise mapepa, ma past papers ghanyake ghakale, niwone kuti panji mayeso ghangakati ghamukuŵa mbu. Nadi pano. Ndithu. Jeje, mbona ningawoneko amama ŵara kura, namukafika kura panji so ŵafikako. Ya, amama, kalunguzgeniko. Ka pano ndapali chakuchita mwana wane, mbere natandala kuyinga kuti nkhawoneko, nasanga kuti cha, so nkhafikeko. Ya, panji sono kaso kumise panji mwamusanga kuti ŵafika. Ya, nanga nkhachapeko waka padokodoko mbweni. Sekesa. Ndise. Njirani. Njirani. Amama palije? Amama ŵafuma kutanga. Ako. Palije. Sekesa mnene na nkhayi. Iwe Sekesa, pulika tanga na. Ya, nikuchita revise ma past papers, tina mayeso machero. Iwe nawe. Lover boy. Nawe lover boy. Nikhale para lover boy. Akukhala apa? Nikhale. Okay. Lover. Kweni iwe. Kweni. Mister Lover Man. Umawe da. Ndaba mini mguni gemula waka. Iwe. Kale zinari luyambe. Mwawona, machero ni mayeso. Agha ni ma past paper kuti tichite revise nde mwizamba. Jeje. Jeje. Mayeso niwali kwiza waka apa. Ise tikuzomera cha, tamulemba cha. Ŵali kuŵerenga kale mwanyani. Ah, iwe. Kweni iwe. Tizitenda makora. Takhumba kuti tikamwepo. Muna machero kumanya ni mayeso. Inene. Ukumanya iwe. Tikamwepo. Chifukwa para wamwapo ndipo ukumbukire ka. Vose vose. Ya, mwina mambo yala kunena chomene yodena. Mbona, weko, anyoko mba ntchito uli na uyo. Anyoko ŵalipo sona? Amama ŵapaka sonosono. Mboza mtango wako kwenda. Ina. No, wakati hapo cha life so, mwimane. Iwe kwamulika na nyoko na mapepa ivi. Okay. Nje tute. Ya, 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 ya. So, tikumbe tanga boy. Ya. Khala pasi. So, iwe kulongola kuti wagona apo nde? Amama ŵako ŵagona. Ya, tuchita badire na munyake mbo wagone mphasa pano. Munyake wagone pasi apa. So, badire nja kwanje. Asa badire njani? Mkhalepo. Iwe kuma kana, so, badire no challenge tu. Challenge. Asa watinja. Inene. Iwe. Yes. Ayi, kwani kuti ndeni na mama wako pano? Maso ndena yapi, mwawona mu nyumba na vinza da mu. Ayi mwana, ayi mwana, nyumba ya nyumba, nyumba, nyumba. Iwe ubememe. Vichali kununkha na muno. Ayi mwana. Iwe na nyoko. Unawona ise tina dada, amama voice no. Masoka para. Pano kuti na nyina Jeje. So, iwo ŵagona. Kari. Ya. Tani nje asinjapo. Ndaiwe nje. Nawe ugone makora. Jolele mpano tanyindo. Muli jolele mpano, wano. Tiye, tiye tikamwepo. Tiye tikamwepo waka. And uŵenge wochangamuka, domako padoko. Ya, ya, ya. Mwanamwe. Ya, ya, ya. Awa mwe, tiye tikamwepo. Kana mwe muna zilungu. Zezo ndululu zongeti. Ya, Sekesa. Ya, mbwe kamweni moŵa uwo pasi. Ukupanga zeru mbwe kamweni. Ine. So mukukana timwe mukwerenge ndi? Ngakukwera ngazi. So. Amama ngazakanena na. Kuti mbu. Kuti mwavumo. Ayi mwanamwe. Iwe Sekesa. Tiye, tiye. Tiye tingasuwirana. Baba wakaferuka kuzakalira ise cha. Mukanya dala. Ise tamkwera. Awona ni zivwariro nazo, angakwera chibemeske konati. Komenge ngaka zikomenge. Ntchalo. Foja, ubemenge foja. Ya. Kwenera uli katundu kwene. Kufuta. Baba. Ana. Amama. Uyu muna uli kafungo ka hona. Kunguza ŵanyane, na wala uyu na Sekesa na Maso. Ŵala niyezge yayi imwe. Mwana, uzamunineneska muno, nyumba ya iwe na? Mbwe wali chupu muno munyumba. Mwana wane, nili kukuphalira kale kuti kutorera ŵanthu ndiwe yayi. Ukuwona ŵana ŵala ŵapulika sukulu ŵakulimbikira ntchito, apa ŵakhala wona kwendi wa iwe kuŵa nawo pati kuti mbabwezi ŵako. Amama, ti mane bali so machimbire uli nenda vangu zasoveka pano pa nyumba. Pano azani muwone ukuneneska nadi kuti tikutambulira pano, nge mumusuzgikira na nyoko, bwa ukanjirikane na ŵanthu ŵakuti hona pa mlomo. Mama, nanguŵachema yayi, ŵangwiza ŵekha pano, pepani mama na. Ŵangwiza ŵekha muno mwe chupu wonene, imwe ndena ya ŵakuti tiye ukamwepo, ine kuti yayi, ine yayi, mbwe ndekasoŵa ruta apa ndi. Nongo ndene ndaniwerepo so aka ma past papers kana. Mwana, pano wenga na chitima, wenga na lusungu, tikutambulira pano. Ngati ulimbikira sukulu, kwakhala padoko chomene kumalizga sukulu. Bwa unjirengesa na ŵanthu ŵakumwa hona, ŵakubema hona. Mbe ŵali ŵabwezi ŵako. Amama, nge nanguŵachema ine. Nanguŵachema yayi, ŵiza ŵekha pano. Ni mwana, anati padoko nikhale mbuni, nisuzgike na imwe, nisuzgike na vyakuchitika pa nyumba, suzgo chichaka ndimilira mbeka. Pali munthu pano wali wangayimilira pa nyumba ino? Nandi mwana nawo kunjiriska mu gulu linyake. Kwenda mayeso, guys, mwawona mu mayeso ena. Oh, iwe. Mayeso pali ngani pano? Ha? Ni foreign ino. Kwali imwe, imwe kwali. Kwa ine yangango nakwera kale. Ine mwaona? Bara lira. Ine mwaona kuti chipani yakapendwa akamoisa mikosi. Nandi ni makora kale. Agriculture ndiye mwanzero. Ine vyaulimi maka upanda vyangu. Agriculture ine kaya kusuzga yayi. Right. Kwene yangu adipi. Ana vana muyo wa nena ne. Kwa iwe Jeje. Wawona uli kapepala ila ikalembanga mwana wa mayeso? Yeah. Kufuma apa kumaliro kose masamu ni 11, 11. Ona ndi. Kupara maliro peji. Ya, imwe tenda one para kumayeso. Para ino mayeso. Para mayeso mukuti 11, 11. Mbwenu nakwera uli, nakwera nambala 2. Oh, number 1 ndine. Ha? Number 1 ndine. Pamoza, maseva 11 pamoza. Kwepoza. Imwe waferuka. Matric ina nambala yayi. Mayeso gha matric tikwendera nambala cha, tikwendera kukwera makirediti. Oh, kweneso uyu, mukaseka waka. Wakaŵerenganga uyu. Mukaŵerenga imwe, ngabe mangawona kuti. Kwene manzara ndi oyo ya. Vinandi vila 11, 11. Vila ŵafumba ŵala, tindasambirepo mukira. Oh. Ŵafumba zeru za munthu. 11, 11. Ine nawo chikabona five ma 11. Hayi, ŵaferuka. Hayi, mokwe, imwe. Iwo wati iwe viti? Sekesa, Sekesa. Toun bala kuti algebra yose yamwenga 11, 11 makande. Yanandi bala mayeso ani 11 anondo. Awese na baba basi. Kumbe kwa lati na Yesu uji mwana. Ayo na kata fumba nanga kuti kagenda uli mayeso. Okay. Tamara kulemba mayeso. Sitamumwapo. Timaŵerangani mayeso nacho. Tambema boy, tambema guy. Kweneso kuya kunyumba, rangu za kukamwapo. Ba yevya wakuya kunyumba ko. Namgula ndine, nasiya ndalama, namgula ndine mo. Mboyo nteko na. Iwe Shakira, Shakira muganda kuti ndimwe mwakwera, olo angati mayeso ngakuphweka ndipo ndi. Ayi, namkwera. Para wamkwera Jeje, naneso namkwera. Wati vichi? Para Jeje wamkwera, nanesomwe namkwera. Oh, kuku. Napo vikasongana. Kale, unawo kuongeza, uyu. Ngati mwasambizgana? Aya, aya, aya. Songa kweka. Umu muli vinthu vinyake kuti pamwaonerera maso ya doroke. Kweneso ukutemwa chomene kuchezga pamwe na ŵanalume chifukwa vichi? Kweni akakutemwa temwa ŵanalume. Maso, wawona pa English so. Namwe. Chita pacheka nacho. Ya, okay. Tina mashini yakuti. Beka, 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 beka. Uli boy, mukageza ngabo tu. Ikageza nyengo iyo. Oh, pakafuzanga. Kwena uso wakawa. Kasaba sikuta mara kumbonu ni yamani. Ine so nitore. Guys. Mba Jeje. Ndine Sekesa tu. Okay. Enya. Guys, anina ni mamoyo. Ya, ise kwa ntini makora. Kwati pembe, waimwende? Ya, nani umwemo wako. Ja, Maso pa ŵala Shakira. Ŵati ŵali makora. Ya, wati aonga. Nati, good news na. Ya, good. Mayeso kuma. Hey! So, ya kuti kwera? Hey, I'm the only guy. Kuchita veti. Nakwera. Vezungu, is the only guy, is the only guy, so guy. For what? Ine namwe. Imwe ŵanthu mphara unenesko. Iyo waka wakatitumbuka. Mayeso, mayeso ghafuma. Mayeso ghafuma. Soni nekha na Davidi. Nakwera, mukawone pa notice board kusukulu. Ah, ŵatemwe. Mwe ŵatemwe. Yayi, muwone pa chitaka. Kweni so ŵangasora ŵamfiza vichi. Muwone pa chitaka. Mungatoka ku university, mwa ŵamfiza. Ŵamukwezgerani kuti. Iya. Ŵakusuzgika ŵakavwara ngadema, kwai kwai, vyale petepete, vyale, tingati so wafeluka, wangachita vi, wangagongo. Kweni ndiko vyakafuke ngicho mene. Ŵalekeni. Kafizi ŵa. Sa, uma ya zilimba kuti. Ah imwe, ine nkhuti ku university cha. Mukumanya nde mukunyumba kwa zetiri. Ndamene zitolongoza ku university. Sono, sono wakwerera. Nakwera, akuchitukumula. Mpenyi wakali maganyu. Ya kutumbu. Eh? Ya manga gaga. Chimarora wapanda mani. Ah, iwe mani mpaka na. Kanji takwera nase taŵamfiza mwe. Pakuti yiripo ya kutisangoni. Ungautaya? Yapi? Ya kutisangoni. Oh, wakali mwenye. Eh, yana, form 4, na urisongono kukorera nawo. Ng'ombe marundi four, ena form 4. Eh. Ah, guys. Na ndaminiza na nkhani wembe na. Ah, so wadine tikondwere na nkhani ya utimbuni. Kweni uchiya watemwe wanguŵika mako wacha pepara, ise tose ndiko takwera. Eh. Patweda, pepara uze. Ya, mulute pa notice board mukawone pa school. Kani lichadamba. Iwe ungafika ku sukulu? Eh. Uyu sukulu. Eh. Kajara mbo munthu wakiza ku sukulu. Eh, eh, kulonda yedi. Otherwise, uyu wangatinyanyiska waka. Eh, ah, ine goya yayi. Ivyo cha. Wonde ngeso isa. Ukutongo. Muno lenga pambani mpara. Iwe na sukulu yako na kukwera kwako ukukhala. Eh. Eh, guys, tiyeni. Olo para cha mwakwithu muno fuma. Tikamuwona uyu ni munyithu tendenge nayo, kwa ivyo wachita apa ŵatanyakwera tuinekha. Munthu wali tuwa kusora friend. Kunazo sukulu imwe. Kai mwana. Andi, timani, andi, nati. Ipeni waka kukwera kuti kwera. Andi wakhala pasi mpulunge wako imani. Chipirenge. Wotora kuti nge njiziwa. Andi ni mthombo. Ni mwarukuru withu. Weranga kwako. Mapo. Kanisa mama. Imwe tiyeni tiyende uko. Tenga, tenga, tenga. Ŵanyakwera, ŵanyakwera. Ani ngala. Koko. Yes, come in. Hello. Yeah, you may sit. Thank you so much. Aha. Eh, tapokera. Tawonga, tawonga. Eh, umoyo ulipo? Ya, umoyo nguwemi. Eh. Ine namwe kwali mulombo. Ya, timapora. Nawonga, nawonga. Eh, timovwire. Eh. Eh. Ya, na ndine nakenda, ndenda nakatereka ma CV yane, panji kungakuŵa kuti kwa mwaŵi mbwenu ningasanga kamwaŵi ka ntchito. Okay. Eh. Tiwone CV. Ntchito mukupenja ntchito. Ah, bwana ine nkhupenja waka ntchito yiliyose. Ntchito yiliyose. Bwana, eh, ndine wakusukulu, ine namalizga waka mayeso. Okay. Mayeso ghali kufuma waka chaka ichi no, apa nilije experience yiliyose cha. Mayeso agho mwakwera, muna ma points ghalinga? Ah, nina 24. 24 points. Eh. Kweni mumponera mpona kuti ntchito mwagwira usange tingamulembani? Ah, bwana paje nosu tukoyani. Ngati? Ya. Muli ŵakulimbikira? Chomene. Okay. Eh. Okay. Pasono pano, ntchito palije danga. Okay. Kweni nayo kuti usange yasangika, usange yilipo. Yeah. Timufonereninge, timuphalireninge kuti ntchito yiliko, kuti mwize, muzakapange ma interview. CV yinu iyi niwonenge, niwonenge pakasi manambala ghinu mwalemba apa? Ya, musi muno namba zane. Okay, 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 okay. Okay. Okay, naziwona. Nani, nani. So, usange ntchito yilipo timufonereninge, timuchemeni tizakapange ma interview. Nawonga chomene. Ndiyo pa. Tupana. Hello. Ya, kiona JJ? Yes, ni JJ. Okay, ndiwe ukazakaleka CV yako pano sabata yamala? Ndine, ndine bwana. Okay, CV yako nayiwona, napanga check, nayiwona kuti yili makora chomene. Yeah. Sono nkhukhumba kuti wize uzakapange ma interview, tione panji ungayambako ntchito. Nadi? Nadi, panso wako uzakafike kuno ku office kwane direct, by 8 o'clock uŵenge wafika ku office kwane. Oh. Nawonga chomene bwana. Yeah, kuchedwa yayi, usunge nyengo yithu. Napulika, napulika. Ndithu, ndithu. Nawonga, nawonga. Okay, bye. Ah, mama. Sivira ngapanga iyo. Machima chitu. Ama umbarande, ndio vunna zgulangava. Mama. Ŵakuchanya uko, muliko, mwapulika masuzgo yane. Niye ngwine, niye ngwine. Hello? Okay. Munjizgani wanjire. Okay. Yeah, sure. Koko. Yes, come in. You may sit. Give me a seat. Thank you so much. Mr. JJ. Yes. Eh, namupokererani. Nawonga chomene. Umoyo kwe mulimbo? Umoyo nguwemi. Bate? Na imwe ngora bwana. Ah, ine so nguwemi. Nawonga, nawonga. Ndithu pano. Eh. Nayenda mu CV yinu. Eh, eh. Nkhayowoyera pa phone para kuti ntchito yilipo. Nadi pano. Ntchito yilipo mpapa. Nawonga. Muŵenge personal assistant. Nawonga, nawonga. Ntchito mugwirenge pano pa ofesi. Okay. Kwe icho nikhumbenge. Yeah. Make sure kuti mulimbikire pa ntchito. Nawonga, nawonga. Chifukwa ntchito yili pano ni ntchito yikuru chomene. Nawonga, nawonga. So, nikhumbe kuti imwe na ine tigwirane ntchito kuti ntchito yiyende makora. Nawonga chomene. Ndithu pano, sono ntchito yake njakuti muyambire ku mauno te. Okay. Mukwenera kuti muyambire. All right. Kasi niza kuno kuyano ke? Ndina de. Aha. Ya, bwana, nawonga chomene. Nawonga chomene, bwana. So, desk linu, mukhalenge pa desk ili. Nawonga chomene. Pafupi na ine apa. Okay, okay, okay. Nawonga, nawonga. Ndithu pano. Ah, nadi. Bwana. Aha. You never know how happy I'm today. Mafayelo yinu. Yeah. Ah, okay. Ndiyo muli ntchito yinu. Nawonga, nawonga. Ma report. Yewo. Every day namise pambere mundaweruke cha. Eh. Mukwenera kuti munipase report. Okay. Kuti tione ka mukwenda uli ntchito yinu. Yeah, napulika. Ndithu pano. Yeah, napulika. Feel free. Nawonga chomene. Eh, masukani. So happy. Ndithu, ndithu. So happy. Feel free. Thank you so much. Sawa. Oh, what is now? Oh, it's Lizzie. Hello, Lizzie. Hey, mulimu. Nili ku office kuno. Yes. Okay. Yeah. Okay, mwendiske fika na meeting in 10 minutes time. Okay, dada, nafika sono sono. Okay. Yeah. Okay, sure. Sure. Haya, dada. Ah, hi, Lizzie. Eh. Ah, mwafika? Eh, enya. Okay, mwatandala? Tatandala, dada. Mwatandala. Yeah. Kunyumba kwatandala rangu. Ah, tandala. Right. Okay, okay. Hey. Naona nyumba kulije shuga. Tinga break. Okay. So icho chitenge, nipange ninge transfer kwa account kwinu. Okay. Kuti mukagule sugar na vinyake vyose vyakufumbikira. Okay. Eya, pamene panguŵa nato, kunitumizire nileke ndalama pakunyamuka pano. Okay. So nipangenge transfer ku account. Okay, dada. Ndithu pano. Nawonga chomene. Liz, this is JJ. JJ. Ndiyo ni wantchito yotale na kuno. Okay. Personal assistant. Okay. Wakugwira ntchito za pano pa office, pa ntchito zinanditomera. Okay. Ndithu pano. JJ. Yes, sir. This is Liz. Okay, boss. My daughter. Okay. Ndithu, ndithu. Nice to meet you, JJ. Nice to meet you, Liz. Thank you so much, eh. Okay, dada. Nawonga, eh? Langu ya ninaruka. Okay. Okay, sure. Iwe Liz? Eh, JJ. No, abwana ŵaluta ku ma meeting, kula mwe wewe. Okay. Ine nate pera mwatandala uli? Tatandala, tatandala. Tandala. Ya, no, abwana ŵaluta ku meeting. Asibweni ngombu? Mwe ŵanthu ŵachasire kwenu kuko, kwa apa ndi ŵayera mtundu vyose vyawo. Esi. Okay. Mbu. Asi nanguŵa na vinyake, nate nkalinde ngwenu esi. Panguŵa vichi? Vyakunyumba. Vyakunyumba? Vyakunyumba. Oh. Ya, tikopa pera tindakaso chomeniso. Mukopa vichi? Ŵangangatimba suka. Kwa chani? Masukani, masukani, JJ, masuka, yowoya. Panji pera. Anja? Mumako? Nilije, kumana nindatengwe. Ha? Nindatengwe. Panji fiancé? Nilijeso fiancé. Ha? Nilije. Sombe uli pera. Ehe. Kulemeska nde? Makora chomeni. Liz? Ehe, JJ. Kwenda waka. Mama muyowoyera kwene ndiyo nanguwona apala. Namugwira na njiro nagwira makora yayi. Mwe maŵanaŵana waka wose kali panja. Wow. Paika. Wow. So wiza tu nawona bwana palije, mwe nataya. Ningachitira mwina cha, nimuphalire mukuru kwe. Oh, mwachita makora. Munali ŵanthu muno. Mwe Chiuta watiki. JJ. Sono yuyu ndiye tayara na chugumbu. No suzgo. No suzgo. No suzgo. Ine pano nili pano nkhupenja ka serious relationship yakuti nitore mwanakazi. Okay. Ya. Oh. No suzgo, chikuru mwalongosora makora, muyendeske makora, mukuŵamanya adada, eh? Para naŵawona mzara wote ŵali strict pa vinthu. Ni mwana, mwaneneska. Sure. Ambapo na pliki. So munipeko nambala yakuti tichitanenge. Okay. 072. Yeah. 26. Okay. So ningazakaya namuchitira ya kunyumba. No suzgo, nzeke. Right. Mauri mbwenu nkhakupanga introduce kwa mama. Okay. No suzgo cha. Right. Nkhwiza. Ine nagomezga. Makora chomene, nkhwiza. Right. Gomezga, nkhwiza. Welcome, tamupokererani. Busy, wa? Nafikanga kutubala, ngono, ndileka suka tubale. Lekani zanimaliza, mama. Ndi pa chisuzu. Muli makora, Shabiri? Ya, nili makora. Imwe muli, mama? Tili makora. Sawa. Kulipa kuli kuni? Kuli makora. Ndakanisuka tumbale, ndakanisuka tumbale uto. Nadi? Nadi pano. Ah, mwachita makora. Nadi nawonga, mama. Nadi. Jeje wangu. Apa ntchito. Apa ntchito, Jeje. Jeje. Wana magolo. Kweni? Nadi. Ndiko. Kamwe, kamwe apa. Pada kane kamwe. Ndakanisuka tumbale, ndakanisuka tumbale. Ah, okay. Eh, ya, ya. Ya, ikana nang mata, so atoi kali kan gate. Eh, nawonga. Mama, kamene, mama. Nadi. Vane vavo ŵali ŵanthu ŵaliko ndai? Ŵaliko. Ŵaliko. Eh, ndaro mai vano town. Ndaro kwende ŵali kale. Eh, nenda pa kunyumba kwinu, ngorenda na TV, uchite uli kuno town mpena ndenda. Na TV na Swiss. Eh, na kwinu. Kana mama kuli vatano ocheza vanenda na nenda. Ya, ya, ŵanthu nyengo kuna chanji. Eh, nyachango kuchito ndwe. Kuli pa ndwe. Ndende so wachita vyose. Ndipo imwe ŵakazi na imwe na umaze kuyako. Ande na kwakuya. So weranganya makunjiko. None kamuzanga kamungana kuti kana mukhalenge pamwe kapuku kweni, kani baba ŵachirenge kudena. Koko. Amama. Hello. Shakira! Shakira! Shem, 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 shem. Hata Tuba. Masukira patumbale. Ya, ingatuba. Enya cha. Mwarandi. Ah, tawera. Enya, tuba. Ambo wanatenda. Eh. Mwendera mu? Ya, nani nenda makora. Nawonga. Mwanji kwenda ku. Ya, ndenda makora. Wapi tu? Aure waka ukhala ka m'mipando mwezi na zwaroti. Nena nde. Enya cha. Ya, mwana sono kuno mfumura wa makora waka. Ah, nde. Kaya nena location. Ya, ishani kuno, oh, mwana, nishapira kuti mbona kuwona kuti tauni ni pungwa kana ngekani na mchelo seni. Ya, ngaboni. Epa kwa tauni location kuna wewe, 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 wewe. Ya, khalani. Khalani apa kwa Shakira, mutauzgane namwe. Eh, mambo. Makora, muli uli? Tilipo. Ŵali ku location ŵali uli ŵanthu? Eh, kuli makora nthena, kamkumanya kana mamwe ya kwithu. Eh. Ya, pachoko pachoko. Nditi yayi, tamuwongani kwiza kwinu kuti mudatione kanyi. Eh, nyangu kana ŵakachira mama uku. Ya, izi pukwa waka pano mbwenu ka kule kwesho zalikuwera wewe wewe kuno mbana ziti vinthu waka chotwe chotwe chotwe. Eh, ya ya ya. Nditu. Sono makora nthana kuna TV, munabeka pa TV. Ah, nga boza. Yayi, ku location kukula ziliko. Ah, namwe a Jeje, mtala mwa location mwa kumanya mwa. Shakira, ise talendanga kwa imwe. Ah, a landlord mungaleka kuŵa na TV. Eh. Ŵakalilekeki mwa. Ya, ya, Doctor Nzondo mungatenge ya bola niko pani so kubeka ku ka TV. Kati ka njani ku location ndiyo kuna mama. Eh? Moyo kusindana, ati. Asante pa mama. Chiuta uyo, yeah, usali mvikuru pa. Yeah. Imwe. Yeah. Ya, nditi uli pachoko pachoko. Ndena. Nadi, nadi. Ya, ine mama navuka, kweni ishi, ya. Mpaka drink. Ya, ya, ya. Ndito lukhala ka kumwa waka mwe ndinalo apa, tipo waka navuka waka. Ine kwe, aish. Mbali niwerenge. Bo chezera na Karina. Ah. Uchezera kwinu. A Jeje. Eh? Namkolani kuno. Mbu Shakira. Yayi mama, we. Tawera mama. Ah, ngamba mama, tukira kuti mbali. Ah, tete pano kwa mpiri ndai. Ah, ya, ine navuka pano, ule wakika driver na driver. Yayi, kamulinde. Mwana. Ah, mama ya. Yayi, kamulinde. Ya. Munyako. Yayi, mwana wane, tenga kamulinde. Ya. Ya, ya. Kamulinde, mwana wane. Hapana, ukamulinde munyako. Anga ungana. Ah, so, ungana. Pano navuka, mama. Eh, naumanya ntchito kuvusa mpereka. Eh, ya, ya. Ngawele mutani. Ye, mama, mama. Ngamba mulinde. Ai, amama navuka ine zaza. Lema tukhala kundalwa kwe. A galimoto. So, ko kana kupereka ko? Ya, iwe pano ngachikana a galimoto na. Wewe kwa baba nthowa. Kamunyako ufuneka pamkhomo. Awa kulindeka pamkhomo. Kamunyako ufuneka. Ayo, ayo. Ah, mama, navuka ine. Kamulinde. Umuperekezge munyako. Waruta. Muta? So, yeah, kamuperekezge. Ah, mama, navuka. Ai, navuka, ngachika galimoto pano. Ayi, wiza pano so kaŵiri, si mwana wane mwanakazi uyu kuti nayo uli. Njuni? Uyu wizapo. Shakira? Ah, amama, nili kumusanga mwanakazi na. Ah. Fiancée ninayo, fiancée muzamuwona. Muzakumuwona pambuno, mwana wane, mwana uyu wenu wa nkharo yiwemi. Wakwiza pano kanandinandi kumugwira kusuka mbale mu nyumba mwa uno kona mukilinika, uno ndichi. Nga mukanda. Wow. Kweni amama, muzamuwona, ninayo fiancée. Ndanande? Yeah. Wa, angana wati munthu muwemi chomene na, muzamukondweskeka na. Eh, kamwana kawemi aka, ka nchindi zake. Ya, m'kana, ya, ya mama. Kweni utaka ka munthu nili kumsanga kale. So ni chitembo. Ya, mama wane, nakondweskeka na uyu. Uyu mwana ni muwemi chomene. Ya. Ora munthu kumsanga uyo ine nindamuwone, kumanyaso cha, kweni uyu mwana uyu. Mwana muwemi, kujipereka, ndipo kana nchindi ziwemi. Ya, ya, mama, utaka kaka. Uyo na muzamukondweskeka nayo, munthu muwemi chomene. Lizzie. Lizzie ni munthu muwemi chomene. Mwana wakujipereka, kuleka ntchito zake dera kuzakaniwona pano. Yayi pomo uchita makora, kweni ya. No, muzamuwona, weekend wizenge Lizzie. Kani kwa mtima wane wakondwa, watemwa. Ya, muzakamuwone Lizzie, muzakamuwoneso kuti nayo wali wakuwoneka mbuka. Za ka Shakira, ya mbwenu na, ya anyway. Kweni Lizzie muzamukondweskeka nayo. Not bad. Watemwa kaka kamwana. Ya, muzakamuwoneso Lizzie, muzamuwonera. Kasayizi yakoso kawemi, mwana wane. Ngamkana. Pakathupi kawemi, kalije na vinandi, mtima uwemi. Mwana ni njuni. Nkamwana ni njuni. Nili kuŵa iliso ŵakusuka mbale mu nyumba pa 2 days kafika. 2 days kafika, kamwana kankharo, kakuleleka pa mizi ya ŵanthu. Mbokuti uyu yayi. Yayi mama, muzamuwone dala Lizzie na. Tingati uli, kweni ka nili kumusanga kayo fiancée, ni chitembo. Wa nyumba wa. Okay. Mama. Ah, good, good. Yeah. Sweet, mama wane. Ma. Eh. Mwatendera mbo kweni? Mwatandala kwalima? Natendera. Mumakoti, ipo muli uli mumakoti? Nkhayowoya para kuti weekend mbwenu wizenge uyu, fiancée wane. Uyu ni Lizzie. Ni Lizzie. Yeah. Ah, mama, manya top 10. Okay. Nadi pa. Ayi, nawonga chomene mama. Ndithu. Nadi mama, so nati pa wize muzakamuwone, and then panji sonosono apa tizamupanga ka traditional wedding kuti mbwenu official waŵe ndi mwanakazi panyumba. Ndo mwasanga. Mpena ndi. Mauno wakumbaba. Tomenga ni mama. Okay. Na ndiyo uyo wa mtima wane, kanini. Okay. Eya. Nadi. Napulika. Nadi, nadi. Nadi. Nadi, ya mama. Mpaka nchabuka munthu. Na mzungu wa umi tu. Eya, ya masi ndi mama, ya taisi. Kaya ngo. Mama, adada ndi akapani kale chomene. Okay. Ŵana ni mbuni kamwana. Wamanya kulera ŵana single parent, amama ŵekha apa apa apa. Mpaka na samira pa. Ya kuwoneka mzungu chomene. Ndithu? Okay. Kagezako. Drink ya mu friji, nakhumba mumwepo ka maji, mama. Paka maji? Okay. Na. Maji. Okay. No, ndinosuliswa apa. Nkhumba, ukurya nkhumba yayi? I know, you are a Christian, ukurya nkhumba yayi? Nkhumba sisi. Vyose ni waka maveji. Ndira ndi abatike waka maveji. Ayi, suzgo palije mama. Tawonga chomene. Baba nthoka na mutaka kutumenyo. Baba na gura ba. Ona, naneso nakhuta. Okay. Pachoko waka amama, mungadandaula. Mwana kale pachoko. Nakhuta nadi bwe. Nkhamanya kumanga kuti sonosono ŵalipange traditional wedding. Mwana uyo uyo. Eya, ndipo pano. Pano panyumba amama mukusuzgika. Mukusuzgika, kukhumbikenge kuti at least panga munthu kuti mukwiranenge, mwawona. Ya. Okay. Ndithu. Ayi, napulika, makutu ghapulika. MC wali nayo kwenda kakantchito, wakugwira ntchito yayi. Oh. Ya, so mwana wonera kuti nadi kuwaongozanga makora. Wow. Aha. Okay. Ndithu kweni yayi. Munthu wakuchindika nadi kamu. Namuwona. Makutu ghapulika. Tapulika. Nadi pa. Yani sono mwatemwa pali kwangu usanga Ah, chitemwa waka mama. Kusangana, kungamusangira nge uyu ngwakuchitira ndalama yayi. Chitemwa. Okay. Yeah. Ayi, napulika. Ndithu. Yeah. Nadi pa. Nanga uli? Sawa, mama. Ndamuphalirene yayi. Soyi mwa mama. Abwana ŵali kupanga retire, abwana ŵa ine ŵa. Ndomba kusiya. Abwana ŵako ŵala tikasanga. Ura. Kopesa kwa iyo. Itwe yakale? Ndomba kusera. Aha. Makumbaba. Makumbaba. Okay. Ayi, tapulika. Ndithu. Oh. So, ndiyo wakukhala kutali, I don't know. Babe. Nkhuwona nyengo, kweni nkhuwona kuti nenge ningakaŵalinda kuti nkhaŵe pa stage ya pa rank kukwera katete. Pamalo akunikolera ngwa amayi. Agalimoto ine kula so. Aya, kula kuli tunyamata. Kula, kula kuli tunyamata. Yeah. Tunyamata tukupoka galimoto na kutimba na kuleka panthowa. Ndela ndela. Tonyenga apa ya chimbiro. Na Ya, suzgo palije chikuru, wakaninda wa taxi na Ndena. Taxi. Okay. Ya na please. Nadi pa. Ya. Tinganyamuka. Babe. Anytime. Amama, nawonga chomene. Tawonga, mwende makora. Nadi nawonga chomene. Nadi nadi. Tawonga sima yiweme, dende liweme. Nadi. Tiwonanengeso. Amama, ndaluta ku rank. Okay. Yeah. Babe. Uchuri. Ayo wawona kwa mama. Mama, tawonga chomene. Ivi vichi ndena vile? Ha? Chimwanakazi chila wazamuwona para wafuma uko. Nde wa mwana uyu. Nisuzgike ine kumusambizga sukulu, nasuzgika kulima ganyu, kuchapa nyumba yani. Nyumba vichi ndachapepa. Wakaniyeghera mwanakazi vindolole, mu singo mbanikiresi. Wanga mwanakazi uyu. Ine kunizalira nkhuma cha, niŵe na stress ya kamusowa ŵali kufwa. Niŵe na stress ya kunkhalerera iwo. Nipenje school fees kuti ŵana ŵasambire. Wakaniyeghere chanakazi icho. Ha? Mwanakazi wambura kuŵa mukweni, mwana wa ntchindi, kuvwara dress lake litali. Makampasi tikati yowe. Ine nikhale basi yangu wa kukonyera kuti maana kuwachomera. Waka mwanakazi la kunenesa ndi. Amama, pakata yowoyanga apa pakuti munthu wakukhala kutali. Sono kuti wachape mbale ndiwo nyengo yoyiwe ngene ngombe. Ndipo ine mwana wane, mwanakazi yura nindamukhumbepo. Mtima wane undakhumbepo nayo mwanakazi wakavwara vindolola, vimanikiresi, vimajuda, makepi mchani. Wakwiza kwa ine, na ine avyala. Mwe kuti namukana nkhanenkhane yayi. Namutambulira na iwe mwana wane. Nili kukuphalira kale kamwana kaweme kachakira ka ulemu wake, kamwana kala kakwiza pano, kuti mwana mulekeni wendenge pano. Ukatiyeguza waka uko. Amama, mpeniko mwaŵi munthu yura wazampanga vinthu mwakulongosoka, kawachimbirira. Wandeko kama kama uyo wakufuma wakuluta. Ine ningaŵa wake Chakira kuno, ukwiza kuno iwe kusanga kuli clean. Ni mbale vichi, Chakira wali kuipeka muno. Mwana muweme wa ulemu wake wakana. Amama, nenge nkhukana. Nkhukana cha kweni kuti. Yura nindamukhumbe. Yura munthu mumupepo waka chance wachite vichi, wazakajilongosole mwenecho para wiza pano namutora official wali pano. Mbwe muzamumushonga makora, munthu uyu ngwakutondeka, munthu uyu ngwaliti. Ine nindamukhumbepo mwanakazi, chara. Ha? Mwanakazi chara. Wakwiza na vipewa mchana, makepi mlive. Kwa ine. Ŵali kukulira mu tauni, amama. Aya, mbaino kantengera wakaya, wa mu tauni nindamukhumbepo. Apo nayowoyerathu. Sasa kweni ŵali kutako kali kula. Ine wa mu tauni nindamukhumbe. Kuli makora, kali kuno ndeni. Kuli makora. Tawona. Masomba pe. Apa ndi. Mwanazi, mwana wane. Masoba. Pasa pukwa, ndinazolera mwana wane. Mazuŵa ghano nangu wakabize kweso sono ni makora akanize ngeso. Wasora kusoma. Yayi. Nemba ndo tumbani suku ndo nkhumbukira. Asaba kasi. Kasuka, kajumhako ndi akapera amama. Shakira. ŴaShakira. Ima dede. Ise pano tingati uli. Mabize mwanyichi. Ya, pachoko pachoko. Anena ni umoyo. Makora, imwe kwali. Ili pa mama tandala. Natandala, kwali kuno. Natandala. Ntchito. Pachoko pachoko mama. Tawonga. Ŵaulema ŵa. So, koyo anenge kuti ali kwenda. Wapi sikuoneka sono kuti, ya, muli ŵanyithu nge? Na ise. Ya, mawandu. Ko pa imwe tu sono. Ya, ya, ya. No. Atumba Shakira, na ukorosorapo sono ntchito? Apa padokodoko ndipo. Ha? Nkhutandala pano ine ndikuchezga na mama. Sha. Ntchito yayi. Amama mwe, nanga uyu. Iwe Shakira ungazomera yayi kuti utigwirengeko ntchito pano panyumba? Ningaleka kuwonga. Pani chikutaka mwana wa mize. Kunako ndembo nazomera kale na paiso ka kuti so ati pandi. Vale. Kugwirako yayi na. Amano nanga kuti ngo wachitirenge kuti ntchito pano panyumba kamweka mbwenu mushereza nenge koso. Mwawona mbuyo? Naye nawonga. Vati. Ni nani ningakondwa wewe. Mwana Vati. Kukhumba khumba ntchito sokale. Kuwona mimba. So mwahuno una clean muno muma ni kwa apa mwe mwahuno wayambira kuti. Ili ndeta ŵerengera kuti wayamba mwahuno ntchito. Nawonga, kunawonga shumi. Munthu tili pa gulu langu. Naiko wake kwa kuti ko makora wase makora tigwiranenge. So ande na vera achina Masosekesa zugwira zontchito. Mwa ŵanthu. Umu kumalira kamaso pa ŵana na Sekesa. Umoyo wawo ula. Na ntchito? Kulije ka ntchito. Ndeto sikakhalanga waka tose mara katidekera kula ndi. Yeah. Palije walipira ku ntchito. Mpaka mwahuno. Mpaka mwahuno ndeti kukhala waka. So, ukakafumbe nawo. Ya, iwe ka mwahuno wagwira, mwahuno seti kuŵerenga kuti Shakira mwahuno wata vichi? Wagwira. Wagwira, ili ndeni first day. Mapangano. Mwenane kanda iwe. Watu. Mbalitu. Namachero kumanyako yayi. So, ukafumba ina Maso, para ŵangakondweseka kuti ŵapange garden boy. So, wandonga no miyere tumitengo, fa kuti imbo ya mtu soka, mbe da mtengo uko, mwawona? Ya, ndena vange za Sekesa zina vange zizigwirapo garden, zingamaya zenecho. Okay. So, ŵina kukambirana, iwo para ŵangakazomerezga, machero ŵiza mwetera mukhala pano na kuti vichi, na kukambirana, kuti nakuya uwo kuyamba. Ŵenecho ŵanga itambu. Eish, apo mungatiwira kweni. Yeah. Manda aba pangana mbarara kuita. Kulanga vyamba, mba ngungu yayi ngana kuderaso vinthu. Awo kubasha. Ngungu yayi. Awo kubasha. Ngungu sha. Ŵakawakaseza kande mkusukulu. Nanda. Ya, so mweti sende. Iwo machero, ŵanthu ŵala, para ŵamukondweseka nazo nkhani, machero wize nawo. Okay. Ya. Mbwe nichimbire pitalu nyengo kana ngati kukhala pamwana pamoza ŵali kusamuka pasi ŵali pataliko nkhafiskire uthenga. So iwe feel free. Feel free kuti parire vichi. Nemwe wakukanana kuti ine weni pamungani ŵasanga kukandira maaka. Eti kanti okay. Nizamukhala penepano. Ya, iwe uchitenge siko. Wizenge daily wizenge. Mukambana ndo apa nifumbeso nizamukhala penepano. Ya. Amama waendere danga chake. Ya, ya, ino wenderenge. Tiwonere danga kuti ka vinthu vikwenda uli. Munthazi, para takanoroka ka cottage kamwe liko tichite sort out kuti panji angakhala penepano. Kweni kana yeso panji apapo kunyumba mbwe wakana we ndati kuma tumonenge zuŵa na zuŵa ku mwawo. So ya, lero mbarara. Chizwa kanyama. Omtirirai. Iwe chimbira wakati namachero mboni kakawinda pano ndamo. Iwe kuli naso. Wakati. Okay, munda akapawara. Kati chimali mabwana. You know I'm the boss now, eh? I'm the boss, eh? Ya mchere ya ŵana. Ya. Ndimongulira mwemumu. Kaya wofuna awise ya shuga, nileke danga mwanakazi wangu. Nitumenge Sabata ikwiza iyi. Enyacha. Ana ula kuzakoso ha. Kuti ukationenge kuti kangongono zinthu zili mbali. Amsasekesa. Mbabwa. Bwana. Adumbani mwambu. Ya, ine nili makora bwana. Kwali ni pembeso wa imwe nde bwana? Ya, nane makora. Vati? Yayi, mayiro nkhatuma Shakira. Kuti yayi, para ŵanthu ŵara ŵangazikondweseka ntchito, ipo machero wize nawo. Nkhanatu ine niza nati. Reka naona apa kuti apa yabadwa munthu wa njira kale apa so nifika kakwe ku garden uko. And bwana nkhukhumba kuti posa apa nireke apa. And nitoletore tuma weeds bwana. Eya. Paŵe makora bwana. Nyumba ino tayenda njira kuti nyumba ikaŵa yakubinkha. Kweni sono nkhukhumba kuti nyumba iyi inorwe kuti paŵe pano pa clean. Ya, bwana. Okay. Mwasangira waka ine. Eya. Mwasanga doda loti pano tipatowenge pano. Ndena ndezavo kwa apa ka Shakira wanguniphalira kura kuti yayi ŵanthu ŵana ntchito ŵenecho ŵali kusanga kale. Sekesa ŵati wali kugwirapo wana experience ya garden na number 1. So, one day pia uyu waka experience yake. Isn't it? One day. Okay. So kuti amaso abala ŵara kulimbana na mavichi na mapoto chifukwa ŵali kugwirapo ku hotel na good. Pano ndikoti niryenge vyakurya vyakati kati vyakuti munthu wa experience. Bwana, munthu waliyose nadi wana ntchito yake. So munyane ila utemwa kurya ndi mwakuŵira ku kitchen. Okay. Yakudandaula yayi. So Shakira wakirinenge waka munyumba mura. Oho. Maso. Watakatenge mphika kula. Eya, so ichi tipange nayo nde. Ine nakhumbanga chomene kuti imwe, nizenge kanyengo kanyake mughanaghanirire mwaŵenecho kuti ka be free. Mughanaghane kuti ka izi ningampaniko zili. Pa mwezi. Ni yana yayi. Miyana yayi. Pene bwana wange tu ine ndamuonepo cha bwana nakulika ni yana ne. Kuyana yana. Waliyose nampasa option, option yeneyiyo ya kuti waghanaghanirire. And then muni waliyose wali free waniphalire ya. Ine kweni para munganipangako iyi, ningaŵa makora. Okay. So no, imwe gwa ntchito ine apa nkhuya ku ntchito. Ndikuti bange pa lunch apa bana ngikasanga mwayi nizenge tizakasanganira. Okay. Kuti ndi apa namupasani assignment ya kuti mughanaghanirire. Nayamba kale pa. Ndenanda. Ya, so imwe gwa ntchito pa lunch. Na wakuti nighanaghanire. Ayi, ayi, kweni. Kwali nighanaghanire. Na nyalira na pya kanye kanye. Bwana tuzono. Kwa umeru. Ini ngapikana ku Santoni kwa ukira zungu. Pano ba shiraka ika guruguru. Ani tipani tukira ni kupano kantchito cha. Iwe Shakira. Na pakurwa pa zao ya uchete bana akatemwa yo. Iwe tirike konati. Iyo. Tuzo kama kwa Tina ŵana mbonga ndi ŵazungu. Inde isikatokeko. Vaya vamupeleka se kuti kusora. Ndu. Awo kuphika. Ndi kuphika tu. Panga unyanda kamzungala. Yeah. Unyanda mkana. Wayo ko yakawanja ni wana. Ama. Papa tine mantchito. Kweni chamwa ina kuti iwe tili pamoza pa. Ima. Umwe penye mene ngakumangana kale. Namunyingula mkanyana vyamba. Mowa. Nule kana vira, kweni ndo kana. Kali kufwa kwa dada, mama, sono na musukira bima mbo vyose vira. Kuleka. Ulanda. Ukumanya kuti panyake dada afwe ngirwiro na mama ndina ni usambira ini. Kweni chifukwa chakuti para mbono nkhayikanga kana vyose vya Yanga. Nje. Mai nje. Mawani. Maso. Ya, salute. No, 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 no. Happy Monday. Ya, ya, no, no, no. Thank you. And nani mwatandala ko? Ise tili makora. Manyi ŵa imwe. Nane natandala kora. Ya, imwe ndina mutondeka kuti ni tikumane. Iyo. Ngala kuti nyengo ya mwilikana. Era, kweni, foni kwanga yikulira mtu. Ya, no. It's okay. It's okay. Umanya Shakira wakamtanika le brief. Kweni wakantwala kuti ya imwe ntchito iyo mukumanya nja mapoto. As a chef. Chomeni, nagwirapo. So, ine nikhumbenge vyakurya vya uvwevwe chara. Ino patupirane nde mnani ndiri kukulira, ukusuzgika kwa tikasuzgikanga, kuti tikande bute tani. Ayi, kumusika. Ndio, kaya. Pano ngwe, ndine ndeni. Ngumalibe chibouncer. Yeah. Vyakurya, imwe mukwenda mnozge ndimwe vyakurya. Kobe. Palije suzgo, ine muphika. Andiro ndinge na pamoza shayi. Yeah. So, okay. Sekesa, mumukumbukenge ku garden kura. Naona kuti pa mukurya, ngwe mukenge mweka muno lunch. Apa nena apa kati kata kambuti kamumbe nice. Pakumikanga kuti nayo mumudisire, namwe mukurya nayo kwenza viti. Oh, yeah, yeah, yeah. Lunch, nyengo yiŵenge yimoza. Right. Wali kuti munyake imwe mwarya kale, imwe mbwe mukaŵe munyake ngati ni ma leftovers. Okay. Yeah. Ayi, apo na kwena bwana. Yeah. Inelo ndinge na pamoza wisha. Okay, chinyake. Niganize ine? Muganize. Waliyose nikumupasa option yeneyiyi. Okay. Shakira, imwe, na Sekesa, waliyose waniphalemba ikhaveka la abwena bwana kumang'anira temanga tete. Bwana so, bwana so. Yeah, yeah, kwani mwa bwana, mwa bwana. Iya, atiko. Yeah, itena. Tete, okay. Yeah, so mwanine nchimbire sitaukani. Okay. Yeah, kwa waliyose nampasa freedom. Think about that. Muniphalire masalary agho mukukhumba. No. Okay. Please. Yeah, yeah, please. Now, now. Then and then, kweni Sekesa nori wangafwanga na njara zuŵa ili kukoma kula imwe. Yeah, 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 yeah. Okay. Kwa naona kuti imwe mwaliri, silakitayala na chupa. Yeah, yeah, Sekesa na chupa mwana. Kwa chupa. Enya. Hayi, nawe Masopabala, leke, zikadanga. Ivo wopanga ni mwanakazi. Shakira apunguze. Wakumanya vakuphika? Ine niko ukirina, ine kuipa, ndo yavenesha. Ndamo kunipako sosha uipara wamba. Mwana mwe, imwe kukhichini mukenge vinandi. Nimwe Masopabala wotutuwira mutu weka. Una ndo watisamu. So, ni munkhwala. Vazungu ni wati. Ni munkhwala ino. Baba. Abwana. Mwaita nguonana ina. Ane nani? Ya, no, no, no. Khala, khala kapampando. Khala pampando. Nyamba. Weekend. Fiancé wane mundamuone na? Mundamuone? Ine nindamuone. Ka fiancé ndiko kuti vichi? Mwanakazi uyo nitolenge. Oh, amadamu. Liz, zina lake ni Liz. Oh. Yeah. Aya, ndamaonesa. Mukuonapo ine? Yeah. Nazo chumi. Tiŵenge nazo wala. Ni kale vivi yayi. Okay. Sono imwe ngati banja, kukaka tili banja tose sono. Yeah, yeah, yeah. Lekani kumuphalirani apa. Kweni wankha kuno weekend. Yeah. Ka mukayowoya kuti ukwiza ŵalevi. Yeah, she's not happy. She's not happy. Waka wakondwa cha. She's not happy, she's, oh, happy. Ngani ndakunena kuti ndemo. Dimba, garden. Ati ndakutowa kuti nande iyo wakhumbira cha. Nane nkhayowoyapo kuti asekesa mtende. Andi munyumba. Shakira. Ŵati namwe mwakubinga wakaonanga makabati kukhichini kuya ndiko kuti mafuta kali mbeki. Ŵati mborozi zofumanga kusi kura, ŵakaza kanthalira. A chef Maso. Chakurya cha mukaphika changa tengekuze nge ŵalendo si. Wakuti mchere. Mchere ukaona. Kana mchomero. Wewe Maso pabala mukasambirana. Abwana, mwati fiancé, fiancé yo kuyowoya nthena ni fiancé. Mwanakazi wane, my wife to be. Oh. Mwanakazi uyo wazama mwanakazi wane. So wati ŵagarden ŵagwira wenu. Ŵakuphika ŵagwira wenu. Ineso ngwira wenu. Yeah. Tose. Mose pajecho wakayapo kuti apa peya panyino pali paweme cha. Sono nkhumuphalira nthena kuti imwe ndise family asinde. Ndise family. Nkhukhumba cha kuti muzakapulike machero kale kuti panji wakuyowoyera paheni cha, kweni nimuphalireni pambere wandize kuti wazakaŵe officially mwanakazi pano cha. Imwe mumanyirengethu so that umo mwakutoneka muchite vichi. Munozge, munozge pambere wandayambe kuzakhala mphani. Tizakhala pano. Yeah. Okay, so guys, ine nata kunchito. Ya, tawonga bwana, mwende makora. Chef. Ya. Karanzi ya tawonga bwana. Hey, nteni mbo kuvira ngati tawonga. Ya dandaula. Nandi na. Kweka bwana ka kwa uvala makora. Ya. Ngani? Kwa uvala makora ka? Kweni masoka bwana. Mwavulika bwana apa. Ine nkhusanga kuti kanakazi aka ŵatolenga bwana ako, ndiko kuti njizgirenge mpholozi muno mchikaya. Na kuti watovwirenge ya. Ine naona kale. Ine ŵanakazi nkhuŵamanya. Namwambira tumasitole utu. Ndiko kuti ni mwanakazi wakuti wakujitemwa mapeto. Ine nkhuganiza kuti ndiyo nyengo nyake iye naye kwakaikula ŵalikoso ŵakavu, wakukhumba zose tireke, wakacheme ŵabali ŵa kwake ŵano akayeŵa ntchito. Tingaleka. Jejeta kuno. Takulana ine mnyita. Matinyo za iwe. Para ni nthena Masopabala na Shakira. Ka asa bwana akamba kukhumbapo iwe. Olo anyina iye jije. Ŵakuchikhumba chanakazi icho ŵakayowoyanga juzi kuseri. Oh, ŵakuti ayo nthena pa nyumba wakupwerera ni Shakira. Ŵakayowoya ka? Nthena maso ya Ora. Tanga. So ichi tipange. Solo awa nawoso badiri wa vari wakapwimbwa wakala. Kuvwala chisiketi wati nthena. Iyo vende. Iyo icho para wakwiza jeje iwe kasiketi nthena. So para kuti nthena, bwana. Mbwe gumu. Mbwe gumu. Eh nana. Maezi gako ni mapulano ni kuruta kula ukasuka mbale kunyumba nadi mukaisa kuti nhuko iye wana awa kuti abwana awo chibwezi chawo chikwiza pa. So iwe Shakira, iwe ukamuvulirapo yayi, berezi walimo. Kakana na pakwambira kangamukana so wanda kunikola wali. Ah, iwe nawe. Vakale vira wo. Para ungapanga ivi Shakira, ndiko kuti ise pano watipasa mtendere pamoza na iwe. Saini ndakaye mai waifu wa bwana. Akana mtende. Kutunthuma tulo uŵikirepo. Kati nde zokako gwaza bwana mbwa bwana hangayo waka. Olo. Mwene naganizira mwene hambani kale kuti kupenyera ndo wayi kupenyera ndo. Gemu mukuita ya mweka. Gemu njini. Pano tati. Anyina kusapota tu. Watu kupwerera kuchapachapa mbwenu. Unaona ichi muchite ndo munivwire fika uyo wala mwati walimba mtima unavilanga mnyoza kale. Yo yase tipani. Muchite. Panyengo nyake imeze bokisa kuchitapo chitapo iwe uri wa upira iwe. Iyo. Ine niutenge kwa simba zako nizampereka kwa uchi kwa masupa baba. Kawote mwase masipaisi. Mwakizana vikuni vinyake ati ni masipaisi. So kuŵika unauto mboni. Chikuni pa chikuni chinyake mbo wanga. Kanjira umoyo wa vimwenye. Mahamba vichimanyi olo pankhuphika. Imwe bekani kuti kana ndimwe mukugwira garden, mukuliri kusika kura. Ona ni marozi, ona ni marozi. Mucheketera mose mphepete mbakawone kuti wati mukugwira makora yayi. Na mukuphikira vakuti mukunowera para. Area ino tukhala ino para pali garden yakutowa ni. Nyumbani. Ivo ya. Tirike kuona nadi. Akwena apa taisova kati. So please munivwire. Ivi vakwa bwana naphika, vakwa bwana. Vyose. Bwana kurika ndembaka. That's why madam wakukutinjirira kuka mukumupa vinandi. Ndani wakamumanya phika. So kunitayande naye. Ndipo ine nkhukana.